Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo muʻaki. Puke ai pē ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 10 eni ʻo ʻOkatopa, 2022. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni. Fakaʻapaʻapa lahi heni ki he Tonga kotoa pē. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea angamaheni pē koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u lave atu ki ai. Ko e kaveinga mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni, te u talanoa atu ai ki he hingoa ko eni, ko e ʻUlukālala. Ko e hingoa ʻUlukālala ʻoku manakoa ʻaupito ia, pe ʻoku ʻiloa ʻaupito ia ʻi he hisitōlia ʻo Tonga. Ka ko e polokalama ko eni heʻikai ke u talanoa atu ai ki he tupuʻanga pea mo e hohoko ʻa e kau ʻUlukālala. He nofo taha pē kiʻi polokalama ko eni ke u talanoa atu ki he ʻuhinga pea mo e tupuʻanga ʻo e hingoa ko eni, ko e ʻUlukālala. Pea ko e ngaahi polokalama ko ē ʻe toki muimui mai ʻi he polokalama ko eni, te u toki talanoaʻi kakato atu ʻa e anga ʻo e hohoko mai ʻa e ʻUlukālala pea mo e ngaahi tau naʻe fakahoko ʻi Tonga ʻi he kuonga ʻo ʻUlukālala, ʻo tautautefito ki he kamataʻanga ʻo e senituli 18 ʻo fai mai ai ki he senituli 19. Fakatatau ki he fakamatala ko ē ʻa Toketā Lātūkefu, ko e hingoa ʻUlukālala ko hono tupuʻanga pē mei Fisi. Pea ko e fakamatala mālie ʻaupito ʻa Toketā Lātūkefu. Ko e pehē ko ē ʻe Lātūkefu, ko e ʻUlukālala ko e hingoa ia ʻo e pōvai. Pea ʻoku ou tui au kāinga fanongo kuo ʻosi mahino pē kia kimoutolu ia ʻa e pōvai. Ko e pōvai foki ko e taha ia e ngaahi meʻatau ʻiloa naʻe ngāueʻaki ʻe he kau toʻa ʻi onoʻaho. Pea ko e fakamatala ia ʻa Toketā Lātūkefu, ko e hingoa eni ʻo e pōvai ʻo e taha ʻo e tuʻi. Pea ko e tuʻi ko eni ko e tuʻi mei Fisi. Pea ʻi he taimi tatau pē ko e tuʻi ko eni ko e toʻa ia. Ko e toʻa ia ʻo Fisi. Pea ko e meʻatau ko eni ʻa e tuʻi ko eni pe ko e toʻa ko eni, ʻa ʻene pōvai, naʻe ui ia ko ʻUlukālala. ʻOku mālie ʻetau lava tautolu ʻo sio heni mahuʻinga ko ē ʻa e hingoa. Tā koā naʻe toe ʻi ai pē mo e ngaahi hingoa ia ʻo e meʻatau, ʻo tautautefito ki he pōvai. Ko e pōvai kotoa pē, hangē ko ia ʻoku tau ʻosi laveʻi ʻi heʻetau ngaahi hisitōlia, naʻe ʻosi ʻi ai pē honau ngaahi hingoa ʻona ia. ʻO hangē pē ko e pōvai ko eni naʻe ʻiloa ko Pasivulangi. Ko e pōvai ko eni ko e pōvai ia ʻa Fuimaono. Ka naʻe foaki ʻe Fuimaono ia e pōvai ko eni ʻa Pasivulangi ki hono mokopuna ko eni ko Tupouniua. Naʻe ʻi ai pē mo e pōvai ia ʻa ʻUlukālala ua naʻe ʻiloa ko Pasitaukei. Pea ko e ongo pōvai ko eni ʻa Pasivulangi pea mo Pasitaukei, ko e taha ia ʻo e ongo pōvai ʻiloa ʻi he hisitōlia ko ē ʻo Tonga. Ka ko e talanoa ki he ongo pōvai ko eni te u toki ʻoatu ai e ngaahi fakaikiiki ʻi he taimi te u talanoa atu ai ki he taimi naʻe fakahoko ai ʻa e tau fakalotofonua ʻi Tonga. Kaikehe, ko e fakamatala ko ē ʻa Toketā Lātūkefu, ko e hingoa ʻa e pōvai ʻo e tuʻi ko eni, pe ko e toʻa ko eni mei Fisi, naʻe ui ia ko ʻUlukālala. Pea ʻoku tau fifili leva tautolu ia ko e hā e ʻuhinga ʻa e ʻUlukālala ʻi he lea fakatonga. He kuo ʻosi mahino pē ko e ʻUlukālala ko e ohi mai mei he lea Fisi. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa Toketā Lātūkefu, ko hono ʻuhinga tefito ko ē ʻo e ʻUlukālala ʻi he lea fakatonga, naʻe ʻuhinga ia ko e fakamaha ʻulu. Fakamaha ʻulu. Pea kapau te tau fakaʻuhingaʻi ʻa e lea ko eni ʻi he lea fakapilitānia, mālō ʻe toe loloto ange ʻa e ʻuhinga ko ia. He ko e ʻuhinga ko ē ʻa e fakamaha ʻulu ʻi he lea fakapilitānia, ko e emptying the skull, ko e fakamaha ʻulu ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻa Toketā Lātūkefu, ko e taimi ko ē ʻoku fakahoko ai e tau, pea ko e toʻa ko eni pe ko e tuʻi ko eni mei Fisi, mo ʻene pōvai ko eni ko ʻUlukālala, ko e taimi ʻoku tau ai e pōvai ko eni ʻi ha ʻulu ha taha, hūfanga he fakatapu, pea ʻoku ʻosi mahino ʻe maha e meʻa kotoa pē he ʻulu ko ia. Kaikehe, ko e fehuʻi mahuʻinga ʻoku totonu ke tau hoko ki ai, naʻe anga fēfē hono maʻu ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki ʻa e hingoa fakatenetene ko eni ko e ʻUlukālala? He naʻe ʻosi mahino pē foki ia naʻe ʻi ai pē hingoa ia Fīnau ʻUlukālala. Ka ko e taimi ko ē naʻe folau atu ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ki Fisi, pea foki mai leva ia pea mo e hingoa fakatenetene ko eni ko e ʻUlukālala. Ko e talanoa ko ē pe ko e fakamatala ʻa Toketā Lātūkefu, pehē naʻe folau atu ha kau toʻa pē mei Tonga. Pea ko e kau toʻa ko eni naʻe kau ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Ko e fakataumuʻa ʻenau folau ki Fisi, ke nau ō ʻo ʻomai, pe ko ʻenau puke fakamālohiʻi mai ha kalia mei Fisi ke ngāueʻaki ʻe Tonga. Pea ko e kalia ko ē naʻe fiemaʻu ke ʻomai mei Fisi, ko e faʻahinga kalia naʻe ʻiloa ko e kalia ʻoku fakatoukatea. Pe ko hono ʻai ko ē ke mahino ange, ko e faʻahinga kalia eni naʻe hangē naʻe ua hono hama, naʻe sino ua, ka ko e ongo foʻi sino ko eni naʻa na fuo tatau pē. Pea naʻe kau leva ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki ʻi he kau toʻa ko eni naʻe fekauʻi ke nau folau ki Fisi ʻo ʻomai fakamālohiʻi ʻa e kalia ko eni. Pea ko e folau ko eni naʻe maʻu ai ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻa e hingoa fakatenetene ko ia ko e ʻUlukālala. Pehē ko e taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻe he kau toʻa ko eni ʻo kau ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, taimi naʻa nau fakahoko ai ʻa e tau pea mo e feinga ko eni ke ʻomai e kalia ko eni, naʻe ʻohovale ʻaupito e kau toʻa Fisi ʻi he tau naʻe fakahoko ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. He naʻe holo tangata ʻa e taimi ʻoku fononga ai ʻa e toʻa ko eni ʻi he malaʻe tau. Pea pehē ko e tokua ko e ʻosi ʻa e tau ko eni, lavaʻi lelei ʻa e taumuʻa naʻe fakahoko, maʻu mai ʻa e kalia, pea naʻe pehē ai pē ʻe he kau Fisi, pea nau ui ai pē ʻe nautolu ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki ko ʻUlukālala. Koeʻuhi ko ʻene fakahoko fatongia he malaʻe tau, naʻe ʻikai ke toe kehekehe ia pea mo e pōvai ko eni ʻa e toʻa, pea mo e tuʻi ko eni mei Fisi naʻe ʻiloa ko ʻUlukālala. Pea pehē naʻe ʻomai ai pē foʻi hingoa ia ko ia, ʻa e foʻi hingoa ko eni ʻa e pōvai ʻa e tuʻi pe ko e toʻa Fisi, ʻo fakanofo ai pē ia, pe ʻiloʻi ʻaki ai pē ia ʻa Fīnau ʻUlukālala koeʻuhi ko ʻene fakahoko ʻa e fatongia he tau naʻe fakaholomamata ʻaupito. Pea ko e kamataʻanga ia pea mo e tupuʻanga mo e ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ai ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻa e hingoa ko eni ko e ʻUlukālala, talu mei he ʻaho ko ia, pea tuku fakaholo mai ai pē ʻa e hingoa ko ia ʻa e ʻUlukālala ʻi he hako ʻo Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Mālie foki ko e taimi naʻe fakahoko ai ʻa e folau ko eni, naʻe pehē naʻe mali ai pē ʻa Fīnau ʻUlukālala ia pea mo e fefine ko Mekemeke. Ko Mekemeke ko e ʻofefine ia ʻo e houʻeiki pea mei Fisi ko Tuʻiono. Pea naʻe ʻi ai e foha ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki pea mo e fefine ko eni ko Mekemeke, pea ko ena foha naʻe ʻiloa ia ko Fīnau Fisi. Ko e ngaahi ʻū polokalama ʻe muimui mai ʻi he polokalama ko eni, te u talanoa kakato atu ai ki he hisitōlia ʻo Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, pea mo e ngaahi tau naʻe fakahoko ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, pea mo hono hako ʻo hangē ko Fīnau ʻUlukālala Ua. Pea ko e ngaahi tau kotoa ko ia, te u ʻoatu ia ʻe au ʻi he ngaahi polokalama ʻe muimui mai ʻi he polokalama ko eni. Kae kehe, ko e fakamāopoopo ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni, ko e hingoa ko eni ko e ʻUlukālala, ko hono tupuʻanga pea mei Fisi. Ko hono ua, ko e hingoa ko eni ko e ʻUlukālala, ko e hingoa ia ʻa e pōvai ʻa e taha ʻo e kau tuʻi pe ko e kau toʻa ʻo Fisi, naʻa ne ui ʻene pōvai ko eni ko ʻUlukālala. Pea ko e ʻuhinga e ʻUlukālala ʻi he lea faka-Tonga, ko e fakamahaʻulu. Pea ko e taimi ko ē naʻe folau atu ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki pea mo e kau toʻa ki Fisi ke nau tauʻi ʻa Fisi ʻo ʻomai ha ngaahi kalia fakatouhama ki Tonga, pea naʻe ʻohovale kau Fisi ʻi he tau ʻa e toʻa ko eni ko Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Pea nau fakanofo ai pē, pea ʻiloa ai pē ʻa Fīnau ʻUlukālala, Fīnau ʻUlukālala mei he ʻaho ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ko ʻUlukālala. Pea hangē pē ko ia naʻa ku fakahoko atu, ko e ngaahi polokalama ʻe muimui atu ʻi he polokalama ko eni, te u ʻoatu kakato ai ʻa e ngaahi hisitōlia mālie ʻo e ngaahi tau naʻe fakahoko ʻi Tonga, tautautefito ki he kamataʻanga ʻo e senituli 18. Pea ko e ngaahi tau ko eni ko e ngaahi tau mālie ia, ʻo hangē ko e ngaahi tau naʻe fakahoko ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua pea mo Tupouniua. Pea ʻe ʻoatu kakato ia ʻi he sēnolo ko eni. Fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fetapa ki tuʻa. Taimi tatau pē fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ki he kiʻi sēnolo ko eni, he hokohoko hono ʻoatu ai ʻa e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua. Ka mou meʻa, leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.